ເລື່ອງເຂົ້າໜຽວໝາກມ່ວງຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຄລຍ ມີມາໃໝ່ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຜັດໄທ ຫຼື ຂົ້ວໝີ່ຂອງລາວວ່າຊັ້ນ. ຊິເວົ້າເລື່ອງເຂົ້າໜຽວກ່ອນ ເຂົ້າໜຽວໝາກມ່ວງກ່ອນ ທີ່ຄົນລາວເນາະ ທີ່ເພິ່ນວ່າ ໝາກມ່ວງເຂົ້າໜຽວເປັນຂອງຄົນລາວນີ້ ບໍ່ມີຫຍັງ ມີແຕ່ວ່າຄົນລາວກິນເຂົ້າໜຽວ ໝາກມ່ວງ ກໍຕ້ອງເປັນຂອງຄົນລາວ ເຂົ້າໜຽວໝາກມ່ວງກໍຕ້ອງເປັນຂອງຄົນລາວ. ຕັກກະອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງ ຄວາມຄິດນີ້ໄດ້ມາແຕ່ໃສຫວາ? ອີ່ຫຍັງທີ່ມີເຂົ້າໜຽວປະສົມແມ່ນຂອງຄົນລາວເບິດແມ່ນບໍ່? ຊິກິນເຂົ້າກັບໝາກກ້ວຍ ຊິກິນເຂົ້າກັບບັກນັດ ກໍເປັນຂອງຄົນລາວເບິດແມ່ນບໍ່? ຄົນສະໄໝກ່ອນ ຄົນລາວສະໄໝກ່ອນນະ ໝາກມ່ວງປາດເປັນສ່ຽງໆ ກິນກັບເຂົ້າໜຽວເລີຍ ອັນນີ້ແມ່ນ. ແຕ່ເຂົ້າໜຽວໝາກມ່ວງຂອງຄົນໄທ ເຂົາມີກະທິ ກະທິເປັນຂອງຊາວວັງ ເຂົາມີການດັດແປງວິທີຂອງເຂົາ ມີເຂົາໂຮຍໜ້າ ໃສ່ອີ່ຫຍັງ ໃສ່ຖົ່ວເຫຼືອງອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ທີ່ໂຮຍນະ ໂຮຍໜ້ານະ ມັນຄົນລະຢ່າງກັນ. ໂອ້ ຄັນຊິເວົ້າແນວນີ້ເນາະ ຄັນສົມມຸດວ່າຊາວເກາະເນາະ ມີໝາກພ້າວເປັນຫຼັກນີ້ ເຂົາກໍຊິເຄມໄປເບິດຕິ ທົ່ວໂລກນີ້ ປະເທດອື່ນນີ້ ອີ່ຫຍັງກໍຢ່າ ທີ່ມັນກັບເຂົ້າມີກະທິແມ່ນຂອງເຂົາເບິດ ເຂົ້າປຸ້ນທີ່ມີກະທິກໍເປັນຂອງເຂົາເບິດຕິຊັ້ນນະ. ເພາະວ່າຫຍັງ? ພວກຊາວເກາະແຖວເຂດອິນໂດເນເຊຍ ມາເລເຊຍ ເຂົາກໍໝາກພ້າວເຂົາຫຼາຍເນາະ. ຄົນໃຕ້ນີ້ເຂົາກິນກະທິເປັນຫຼັກນີ້ ກະຊັ້ນອີ່ຫຍັງທີ່ກັບເຂົ້າມີກະທິກໍເປັນຂອງເຂົາເບິດຕິຊັ້ນນະ. ແກງພົງແກງເຜັດນີ້ ເຂົາຄືບໍ່ເຫັນເຄມວ່າເປັນຂອງເຂົາຈັກຄົນ? ເຂົາກໍມີເປັນການດັດແປງ ຄືຄ້າຍລົດນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄ້າຍລົດນີ້ ຄັນຊັ້ນລົດທີ່ມັນມີສີ່ລໍ້ນີ້ກໍເປັນຂອງເຂົາເບິດຕິຊັ້ນນະ ຂອງປະເທດທີ່ເຂົາຜະລິດຕົ້ນທາງເບິດຕິຊັ້ນນະ. ປະເທດເກົາຫຼີເອົາໄປເຮັດລົດຮຸນໄດ ກະຊັ້ນລົດທີ່ມີສີ່ລໍ້ ລົດອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນຂອງຄົນເກົາຫຼີຕິຊັ້ນນະ. ອາເມລິກາເຂົາຄືບໍ່ເຄມວ່າ ໂອ້ ລົດທີ່ເກົາຫຼີມີ ທີ່ຍີ່ປຸ່ນມີນີ້ ເປັນຂອງເຂົາເດ້ ເຂົາຄືບໍ່ເຄມແນວນີ້. ເຂົາເອົາໄປເຮັດເປັນຮູບແບບໃໝ່ ເປັນລົດເບັນ ລົດບີເອັມ ລົດຮຸນໄດ ລົດໂຕໂຍຕ້າ ເຂົາກໍເປັນຂອງສັນຊາດຂອງເຂົາ. ເຂົາກໍບໍ່ເຫັນເຄມວ່າ ເອີຍ ລົດອີ່ຫຍັງກໍຢ່າ ທີ່ມັນມີສີ່ລໍ້ນີ້ ທີ່ມີເປັນລົມຢາງຢູ່ໃນນີ້ ເປັນຂອງເຂົາເບິດ. ເຊັ່ນດຽວກັນພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໜຽວນີ້ ທີ່ຈິງແລ້ວ ຕະກຸນລາວໄທນີ້ ຫຼືວ່າໄທລາວນີ້ ໄທກະໄດນີ້ ເວົ້າພາສາລາວໄທນີ້ ເຂົາກິນມາ 5000 ປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ແລກໆເລີຍນີ້ ຂຸນບຸນລົມ ຫຼື ຂຸນເຈືອງນີ້ ທີ່ເປັນບັນພະບຸລຸດຂອງຄົນລາວນີ້ ຫຼືວ່າຄົນໄທນີ້ ທີ່ເປັນພີ່ນ້ອງກັນນີ້ ແຍກມາຢູ່ລຸ່ມນ້ຳເຈົ້າພະຍາ. ອັນນີ້ຄືຂຸນບຸນລົມ ລູກຫຼານຂຸນບຸນລົມມາຕັ້ງເນາະ ອານາຈັກທະວາລະວະດີເນາະ. ສ່ວນຂຸນລໍມາຕັ້ງລົກລາກຢູ່ນ້ຳຂອງ ຫຼື ນ້ຳໂຂງ. ອັນນີ້ຄືພີ່ນ້ອງກັນເດ້ເນາະ ເຂົາກໍກິນເຂົ້າໜຽວມານຳກັນຄົນໄທ. ແຕ່ຄົນໄທມາເລີ່ມກິນເຂົ້າຈ້າວຕອນໃດ? ຕອນຊ່ວງສຸໂຂໄທຕອນປາຍ. ຫຼັງຈາກນັ້ນແລ້ວ ຜະໜວກກັບອະຍຸດທະຍາ ເລີ່ມມີຊາວຕ່າງຊາດ ຊາວອິນເດຍເຂົ້າໄປທຳມາຄ້າຂາຍ ເລີ່ມມີຄົນຈີນຄົນແກວເນາະ ເພາະວ່ານ້ຳເຈົ້າພະຍານີ້ ມັນສາມາດອອກສູ່ທະເລໄດ້ ມັນກໍມີແລ້ວແຕ່ສັນຊາດໃດກໍຊິເຂົ້າມາ ກໍເລີຍມາ ສະເໜີຂາຍເຂົ້າຈ້າວວ່າ ອູ້ ເຂົ້າພັນໃໝ່ວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍເອົາໄປຖະຫວາຍໃຫ້ຊາວວັງ ຄົນຢູ່ໃນວັງ. ໂອ້ ນີ້ມັນເໝາະສົມກັບ ກິນກັບມີເຄື່ອງເທດອີ່ຫຍັງທີ່ຄົນອິນເດຍເຂົາມັກກິນເຄື່ອງເທດ ອີ່ຫຍັງກັບເຂົ້າທີ່ມັນເປັນນ້ຳໆນະ. ມັນຊິແຕກຕ່າງຈາກຄົນໄທ ຄົນອີສານທີ່ກິນແຕ່ອີ່ຫຍັງເປັນຢ່າງ ປີ້ງໜູ ປີ້ງໄກ່ ປີ້ງປາ ປີ້ງຫຍັງ ມັນຕ້ອງກິນກັບເຂົ້າໜຽວແມ່ນບໍ່ລະ? ແຕ່ເນາະ ຄົນໄທເນາະ ເລີ່ມຈາກລາຊະວັງ ຊາວວັງເລີ່ມກິນເຂົ້າຈ້າວ ເພາະວ່າເປັນເຂົ້າທີ່ພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍເຂົາມານຳສະເໜີວ່າມີເຂົ້າພັນໃໝ່ ກໍເລີຍເລີ່ມກິນເຂົ້າຈ້າວແຕ່ສະໄໝ ອະຍຸດທະຍາ ເພາະວ່າກ່ອນໜ້ານັ້ນກິນເຂົ້າໜຽວຄືກັນເບິດເນາະ. ເລີ່ມກິນເຂົ້າຈ້າວ ພ້ອມກັບເຄື່ອງກິນເຄື່ອງເທດທີ່ມັນຫຼາກຫຼາຍ ທີ່ແບບ ຄົນໃຕ້ຄົນຫຍັງທີ່ເຂົາມາທຳມາຄ້າຂາຍຢູ່ເມືອງຫຼວງ ມີແກງເຜັດ ແກງຂຽວຫວານອີ່ຫຍັງທີ່ມັນມີກະທິ ມີນ້ຳໆນະ ເຂົາກໍເລີ່ມກິນເຂົ້າຈ້າວ ເພາະວ່າເຂົ້າມັນງາມ ມັນສວຍ ລຽງນ້ຳມັນບໍ່ຕິດກັນ ເວລາອອກໄປເຮັດວຽກເຮັດງານນີ້ ມັນຕ້ອງອາໄສເຂົ້າໜຽວ ມັນພົກພາງ່າຍ ໃສ່ຫໍ່ໃສ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍ. ແຕ່ວ່າເຂົ້າຈ້າວນີ້ມັນສຳລັບຄົນຢູ່ໃນວັງ ຄົນລວຍ ຄົນມະຫາເສດຖີ ເຈົ້າຂຸນມູນນາຍ ເພາະວ່າເຂົາບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສ ມັນເອົາອອກໄປໃສບໍ່ໄດ້ ເຂົ້າແບບນີ້ມັນເກັບໄວ້ດົນບໍ່ໄດ້ ມັນເຫຍື່ອຍ ມັນ ບໍ່ຕິດກັນຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນຕ້ອງໃຊ້ຖ້ວຍກິນ. ແຕ່ຄົນສະໄໝນັ້ນ ຕະກຸນໄທລາວນີ້ ມັກເຮັດວຽກໃນໄຮ່ໃນສວນນີ້ ກໍກິນເຂົ້າໜຽວເນາະ ເຂົາກໍເລີຍເອີ້ນວ່າເຂົ້ານີ້ຄືເຂົ້າຈ້າວ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຊື່ແນວໃດ ເອີ້ນວ່າເຂົ້າຈ້າວເນາະ. ມັນຊິມີສອງພັນ ພັນອິນດິກາ ກັບພັນອີ່ຫຍັງແຫຼະ ກາໆຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ຈຳບໍ່ໄດ້ ທີ່ເອົາມາຈາກອິນເດຍ ກໍເລີຍເອີ້ນວ່າເຂົ້າເຈົ້າ ເພາະວ່າມີແຕ່ພວກເຈົ້າ ພວກນາຍ ພວກເຈົ້າຂຸນມູນນາຍກິນ ກໍເລີຍກິນມາ ກໍເລີຍມີ ຮູ້ຈັກວິທີເພາະປູກຂະຫຍາຍພັນ ກໍເລີຍກິນກັນທຸກມື້ນີ້. ແມ້ແຕ່ຂະເໝນກໍຍັງກິນເຂົ້າເຈົ້າ ຂະເໝນກໍມາຈາກສີລັງກາ ວັດທະນະທຳ ພະສົງເພິ່ນກິນກໍຊິໃຫ້ກິນເຂົ້າເຈົ້າ ເພາະວ່າໃນສະໄໝນັ້ນເຂົາເຂົ້າໃຈວ່າເຂົ້າເຈົ້າເປັນເຂົ້າຊົນຊັ້ນສູງ ໃຫ້ພະສົງກິນ ໃຫ້ເຈົ້າຂຸນມູນນາຍ ໃຫ້ຄົນໃນວັງກິນ ໃຫ້ພະມະຫາກະສັດກິນ. ຄົນຂະເໝນເອົາວັດທະນະທຳຈາກອິນເດຍ ເອົາສາສະໜາຈາກອິນເດຍມາ ເອົາເຂົ້າເຈົ້າມານຳ ກໍເລີ່ມກິນໃນສະໄໝ ກໍເລີຍມາເປັນສຸໂຂໄທ ຈາກສຸໂຂໄທກໍຜະໜວກກັບອະຍຸດທະຍາ ກໍເລີຍມີການຄ້າຂາຍມຸມກວ້າງຂຶ້ນ ກໍເລີຍສຸດທ້າຍຄົນໄທກໍໄດ້ກິນເຂົ້າເຈົ້າຈົນຮອດທຸກມື້ນີ້. ນີ້ຄືຄວາມຈິງມັນເປັນແບບນີ້. ແລ້ວກໍຊຸມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າຄົນໄທເຂົາບໍ່ກິນເຂົ້າໜຽວເດ້ ເຂົາກໍກິນຄືກັນ. ຄົນໄທແທ້ໆນີ້ ນອກເສຍຈາກຄົນເຈກ ຄົນຈີນ ຄົນອິນເດຍ ເຂົາກໍກິນຄືກັນ ເຂົ້າໜຽວນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຂົາບໍ່ກິນເດ້. ເຂົ້າໜຽວໝູປີ້ງຈັ່ງຊີ້ ເອີ ເຂົານິຍົມກັນແຮງຄືຫຍັງນີ້ ເອີ ຊື້ໂລດ ນັກສຶກສາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ຄົນໃນອອບຟິດກໍແລ້ວແຕ່ ກິນໃຫ້ມັນອີ່ມທ້ອງໄປ. ຄັນແມ່ນວ່າປຽບກັບຕາເວັນຕົກກະເປັນແຮມເບີເກີ ກິນໃຫ້ມັນແລ້ວໆໄປ ຟ້າວໄປເຮັດວຽກ. ນີ້ຄືກັນ ຄົນພາກກາງຄືກັນ ເຂົ້າໜຽວໝູປີ້ງຢູ່ຕາມປາກຊອຍ ຊື້ປຶບລຽບລ້ອຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຂົາບໍ່ກິນເດ້. ນີ້ ມາເວົ້າເລື່ອງຂົ້ວໝີ່ ຜັດໝີ່ ບາດນີ້ ເອົາແບບສັ້ນໆເລີຍ. ທີ່ຈິງແລ້ວບໍ່ແມ່ນຂອງຄົນໄທ ຫຼື ບໍ່ແມ່ນຂອງຄົນລາວເນາະ. ຂອງຄົນໄທ ຂອງຄົນລາວ ຄືເຂົ້າປຸ້ນ ຫຼື ຂະໜົມຈີນ ທີ່ເອົາແປ້ງນະ ບີບໃສ່ອີ່ຫຍັງກະຢ່າ ທີ່ມັນເອົາລົງໃສ່ນ້ຳຮ້ອນໃຫ້ມັນເປັນເສັ້ນອອກມານະ ເຮັດໄດ້ສ່ຳນັ້ນ. ແລະ ສຸດທ້າຍແລ້ວ ຄົນໄທເຂົາເອົາມາປະຍຸກເປັນຜັດໄທ ເອົາມາຜັດໃສ່ຫອຍກໍມີ ໃສ່ຜັກແປ້ນ ກຸ້ຍຊ່າຍມື້ນັ້ນ. ແຕກຕ່າງກັບຂົ້ວໝີ່ລາວ ຂົ້ວໝີ່ລາວຄືເອົານ້ຳທີ່ແບບຄ້າຍໆຕົ້ມເຄັມນະ ຫຼື ເອີ້ນວ່າແກງພະໂລ້ຂອງໄທ ແຕ່ມັນກໍຍັງຕ່າງກັນອີກ ລະຫວ່າງຕົ້ມເຄັມກັບແກງພະໂລ້. ຄືອາຫານພວກນີ້ກໍຍັງເປັນຂອງຫວຽດນາມຄືເກົ່າ ມັນບໍ່ແມ່ນຂອງລາວ. ຊິໄປເຄມວ່າຂອງລາວອີ່ຫຍັງ? ຂົ້ວໝີ່ເປັນຂອງຫວຽດນາມ. ແມ້ແຕ່ເຝີນີ້ ຄຳວ່າເຝີນີ້ ມັນກໍຍັງບໍ່ແມ່ນພາສາລາວແລ້ວ. ຄົນລາວຮູ້ຈັກກິນເຝີແຕ່ສະໄໝຫວຽດນາມເຂົ້າມານີ້ ບໍ່ຮອດ 60-70 ປີ 80 ປີ ສະໄໝພະລາຊະອານາຈັກລາວນີ້ ເລີ່ມຮູ້ຈັກເຮັດ ມີໂຮງເຝີໂຮງຫຍັງ. ແຕ່ກ່ອນກິນແຕ່ເຂົ້າປຸ້ນນັ້ນແຫຼະ. ເອີ ຢ່າເຄມ ຄັນອີ່ຫຍັງບໍ່ແມ່ນຂອງເຮົາຢ່າເຄມ. ແລ້ວກໍຄຳວ່າ ຖ້າເປັນເຂົ້າໜຽວນີ້ແມ່ນຂອງຄົນລາວນີ້ ເຈົ້າໄປຫາເນາະ ປະຫວັດມາວ່າຄົນລາວຄົ້ນຄິດເຂົ້າໜຽວບໍ່ ຫຼື ຈັ່ງໃດ? ເຈົ້າຄືວ່າເປັນຂອງຄົນລາວຝ່າຍດຽວ? ຖ້າບໍ່ວ່າຄົນລາວນິຍົມກິນຫຼາຍທີ່ສຸດຫັ້ນແມ່ນ ເພາະວ່າໄປໄຮ່ໄປນາ ກິນກ້ອຍກິນລາບ ມັນເໝາະສົມກັບເຂົ້າໜຽວ. ແຕ່ມັນບໍ່ຄືອາຫານພວກແຂກ ພວກຄົນໃຕ້ ທີ່ເຂົາກິນພວກມີອີ່ຫຍັງ ແກງໃຕ້ ແກງຫຍັງທີ່ມັນມີກະທິອີ່ຫຍັງນະ ມັນເໝາະສົມກັບກິນເຂົ້າເຈົ້າ. ແລ້ວກະສອງມາກໍຄືເປັນເຂົ້າຊົນຊັ້ນສູງ ຈຶ່ງເອີ້ນວ່າເຈົ້າ. ກໍຈະເລີ່ມກິນເຂົ້າເຈົ້າກັນ ຕະກຸນລາວໄທກິນເຂົ້າໜຽວເບິດ ບໍ່ວ່າຊິເປັນໄທໃຫຍ່ ຫຼື ອີ່ຫຍັງກໍແລ້ວແຕ່ ທັງພາກເໜືອ ໄທກໍໄດ້ ໄທດຳ ກິນເຂົ້າໜຽວເບິດ. ນັ້ນແຫຼະ ເຂົ້າເຈົ້າເປັນຂອງຊົນຊັ້ນສູງ ກໍເລີຍເອີ້ນຄຳວ່າເຂົ້າເຈົ້າ. ໂອເຄ ສຳລັບມື້ນີ້ ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ສຳລັບ FC ທຸກທ່ານທີ່ໃຫ້ກຽດເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຟັງ ຮັບຊົມ ຫຼື ກົດໄລ້ ກົດ Subscribe ເພື່ອຊິບໍ່ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ EP ຕໍ່ໄປ. ສຳລັບມື້ນີ້ ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະຫວັດດີຄັບ ສະບາຍດີ ບາຍ.